Estimado usuario, su llamada está siendo procesada. Al terminar, por favor, marque *264 para registrar sus datos. Gracias. Bueno. Yayin. ¿K'u chapas ta? Ava. ¿Bu oyot che'e? Ta Mexicano. Ta Mexicano. Bu jech kumpa. ¿Mi seguro chatal ok'om ne? ¿Buy? Buy. Ay, chital un xa chka'i stok, lok' xa semana chka'i. Ma li' ta Chamula. ¿Bu la? Ta Chamula. Ma Chamula oyun. Bu cha. Ja' ono'ox bu la kik'ot ta ko je. Bu cha la avi con doctor. Le' to, le' xi yal ta le'e. Uy. Ta México, xi la. Li' ta Tuxtla. ¿Ta cotero? Naka chikin ta k'an. Kom li chchon ta te ve'elal une. A, ¿pe bu oyot? Li' ta Tuxtla xa kuchka. A, ta Tuxtla. A, pe ti semana ay, ti semana sk'oplal ay, muk' xa ay stok. A, mi ta to, pote si chom. Pero pe jech me ja' jutuk k'op, ja' li' chajmala, mala kom ti cho chun, kom ti k'an atman cha jun lek champu. ¿Yelo? Ti ke lek ta k'ak'al mi sk'an ate, mas lek ya'i lek a. Stuk la jutuk k'op. Anu kadi. Muk' xatak tal jk'eltik video une. Tak tal chkil, chaval jamal abotot. A, ¿cómo que aval jamal chkile? Aval chkil. Jamal chkile. ¿Jamal? Sa' avilte yan celular jamal. Lakal, li tako ile chaval jamal, chaval bat to, chaval jamal ali. Jamal la, porque sokem ta jip jmensaje tkine. A, jamal, ali jipo tal afoto ta. Pe jipo ta jayib mensaje, pe aval kulem na ti k'ucha. Ya. ¿Jech chka'i? Yu'nan mu jalijuk ono'ox xan to la jman mi jna' k'a to. A, chajip me tal mi chava' ono cha. Te chajip tal tana. Chon xchi'uk ti amis ma taje. Jech, pe vo'ot chajam mi te oy ben nan, jech cha mu bu chatale. A, chaval mo ne. Oy to mas yajval ti jna. A, oy. Xa ke smuk' ka'i ma ja' jos ta na cha. Ah? Sokem xa nan mi latale. A, chava' sokem stok. A, mi jech me xa va. Ne limpio. Pe ch'in ma amis nan taje ne. Pe ch'in ta mas ma amis nan taje ne. Mo'oj. A, so taki. Le', tasin. Tana ta va. Te sin. Tana yu'un ta jmanbe s'aceiteal ok'om. Ya, ja' me jech. Jech cha. Ta kom ta cama mise. Ya. Ilo jala, na'ik, yu' me muk' xital k'u te ma nane. Chaval bu ti xi kun yavele, chaval. Jech mas pas xa jech ti alkune. A, te me xak'ot yale chka'i, oy vo'ob vakibunkutik xa kuchka. Este, yu'un ch'ech' kotol albun. Este, k'u yepal ti chavak' un, ch'ay ta jol un. Todo está 200 xa kuchka. 200 xa kuchka. Pe k'ucha yantik yale chavak'be. A, 200 ma jk'an me a. Ta tu je. Mu me jutuk un, 50 me chavak' stok. 50 li' ta San Cristóbal. A, 50 chavak', k'ajom no ti parte apasaje 100 stoke, va'e listo. 150 chlok' ta skotol. Jech. Ay, yo digo ta al del ora. Te xanop ava'i mi chak'an ata une, mi ta jkaltike. Jech cha. Chajk'opon te, jech ti bik'it ma puta te. Ilo es chak se kome ma mise. Bueno. K'u to no yelan ya'i ni mu mise, xie. Sí, mo. Ya xie, pero muk' bu jk'elbe smis ne, na'tik k'usi yelan. Ya mi xch'un. Jech cha. Ora k'opono. Ava'i, chaval bu xik'ot o ta sna'el mise tik ne. Pe ja' le' komo la ta chamel. Mi chka'i, oy ono'ox chamel ek a. ¿Mi oy achamel? Ana, kal me ti xchi'uk tu me epa kobo jik amse. ¿Mi ja' ch'abal achamel cha? Vo'one bin yo yon. Mi jech me xaval. Jech ka. Mu me jk'an mi sik xa kuxul chikom o vu'un ok'om. Te la laj ok'om. Lek xkaltike mi ch'abal to achamel kaltike. Ey. Te la laj ok'om. Ey. Mi ch'abal to achamel, lek xkaltike. Ch'abal a. ¿Pe k'u chavak'? Jech ka. Jech yepal chak'ot. Jech ka. Ey, ¿50 chavak' k'u x'elan komo? 100. A, toj toyol chak'ane. Pe le' ti 100 tane, ch'ech' xa jvakibalkutik, komo. Pe le' ti 100 peso tane, ch'ech' xa jvakibalkutik a. Ey. 600. 600. 600 ta vakibale. Lek, lek k'u chapas kanal chka'ie. Ali vu'un lek mi jpas kanal 50, k'usi chi'abtej o. Oy to mas, 200, 200 ta jpas kanal. Ti lek, ti lek ya'i lok' xavalbe moton chavak'bun ne vu'une. A, ta stojol pasaje. Xu' yalik ma. Pe vu' no'ox chavak', bueno yantik ta jtojbe 50 tik. Ey, k'op la k'op chak'ane. A, pe li' k'al to chan ono bu istoj ne. K'usi tal, k'usi tal la yajval mis. Mo'oj, jech no'ox. Aval jech no'ox. K'u cha jech no'ox. Pe mi chatal ok'om ne, va'i, yu'un chasut chakomanbun. A, te jna' mi lital ok'om. Te la sk'ela, seguro chatal un, li' chajmala. Slikem te k'alal ora to chajk'opon. Melel. Te chatsimos mu tuk. Melel. Melel a. ¿Pe ti jech k'an xcha' jo'ox to nan mi chavak'? ¿Mi chavak' xcha'jotal ti jech jk'an a? A, te jnop ka'i. Te la xanop ya. Ana lo xch'an pa, ke ta me xanop ava'i mi ta jk'an, mi stabe stojol ep ne. 50, le' 50, 100 pesos teke. Jot no k'ane, 50 chavak' une. 50. Dale pe, te to xayales 25 mas. Ala chachapan ti k'uatik ti moton chavak' une. O, bueno. Ale. Teyuk, chajk'opon ono ok'om. Seguro me mi latal ne. Bueno. A, vale, mu me chakik'ot tal ta ko. Ale, ok'om te cha. Lek a ma mise. Ey. Ey. Bueno.